Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 26, 5 month, 2026 mo. De, da·alna ba anga na·simangna angni formulaoniko ra·baenga, jemangan kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. Da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko niplatna, mijalode first-o beta kal·a, 98 kal·aba mo. 98 kal·a, second-ode 46 kal·a. 46 kal·a. Ian na·simangna anga 8 ending-ni namen success ong·a. House-ode 2-ko on·a, 7-ko on·a. Ending-ode 6-ko on·a, 8-ko on·a. Ia 8 ending-ni namen success ong·a mo. Jumangko anga na·simangna mijalo rongtale aganata. Jemangan comment-o piata, sakantian comment-o piatengachim. Ian 98, 89 piatgipaba saksa mande donga mo. Saksa angni ripeng donga. Ian na·simangna mijalode 98, 89-ko ra·gipade bang·kale man·engnaba donga mo. Anga na·simangna 8 ending-ni namen success ong·e man·a. Aro 9 house-oniko na·simangna 97, 79 dakerang on·achim. 97-ko on·a. Ia 9 house-oniko na·simangna mijalode on·achim mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. Da·alni house-ko anga na·simangna ta·rake on·angen, jemangan house-ko kal·na sika. Da·alni house-ode 5-ko man·ane. 5, 3. Ending-ode betako man·ana. 3, 3, 0. Da·ode, jemangan na·simang da·alni house-ko ra·nakode na·simang ra·aibo, jemangan ending ra·na sika na·simang ending-koba ra·aibo mo. Da·alni house ending-oniko tari kal·ode na·simangna guti mingchigni ong·katjawa, bang·jawa mo. Ian 3-in ge·gni ong·ajokona. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, kumigen da·alde. Ian na·simang 35, 53 dake kal·bo. 03, 30, 33, 05, 50, 53, 35, 03, 30 dake na·simang kal·na gita man·aigen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojokde. Da·alni isapo anga na·simangna pial number-koba mingbonga select ka·e ra·baa. Jemangan pial number kal·na kusi ong·a kal·bo, kal·na kusi ong·jaode na·simangni kusi mo. Da·alni pial number-ode anga na·simangna 44, 33, 55, 00, 00, 66. Ter peran da·alde na·sima ia 66 ming ia 44-ko ra·e niaibo. Jemangan pial number kal·na sikgipade, iako kal·e nina gita man·gen. De apsan dake anga na·simangna direct number-koba ra·baenga, jemangan direct number-ko kal·na sika. 1 house-oniko select ka·e ra·baenga. 14, 15, 15, 17, 18, 19. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, unikode jemangan na·simang kal·na sika, ia 14-ko kal·e ni aro ia 19-ko kal·e ni. Ia 14-kode na·simang ultaiba kal·e nibo. Jemangan 14-ko ultai kal·a, na·simang kal·na sikode kal·e nibo. De, da·o anga na·simangna hit number-ko on·atna. Da·alni hit number-ode anga 6 house-niko on·atenga, 62, 69, 68, 68, 64, 63. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode jemangan na·simang kal·na sikachim, ia 62-ko kal·e ni, ia 64-kon kal·e ni mo. Jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen. De apsan dake anga na·simangna angni isapde iarangan mo. Jemangan na·simang isapko kal·na sika, kal·e niaibojok. Da·o anga na·simangna jumangko aganate nina, jemangan jumangko ra·na sika, ra·e nibo mo. Mijatamo angni jumang nikgipade na·simang seng·na chichipak ian nika mo, jemangan na·simang 2 baji, 3 bajirangni somoi ong·gen. Jemangan na·simang jumangko aganatoba somoiko ma·sijaode pe·e ra·na gita ma·sijawanisa angade somoikoba aganatenga mo. Jemangan jumangko ra·nakode ra·e nibo. Da·ode me·apa saksaba matchu mangsa donga, aro me·chikma mangsaora do·bok mangsa donga mo. Da·ode bisongde ia matchu mangsani gimin aro do·bok mangsani gimin bisongara mande skani bario gue bi·sao do·bokkora kana mo, do·bokkora kana. Da·ode matchu mangsa ianganigimin ia me·chikma saksaba namen me·apako mangnengbeangan dake nika mo. Ja·manode bisong ia jegrikani ja·manode apsanan me·chikara skang iangenga ramako aro me·asara ja·man re·angenga. Na·simang pe·e ra·e nina sikode ian 54, iako ultai kal·bo aro 64, 46 dake ultai kal·bo. Dake kal·bo, jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen. Jemangan na·simang isapko kal·na sika, kal·e nibo, jemangan isapko kal·ja, kal·gijaba donaibo. Na·simang jumangko ra·na sikode, ian ra·e nibo mo, double 4-ba ong·enga. Jemangan na·simang jumangko ra·nakode, ra·e nibo mo. Angni jumangni gita da·ode duride na·simangna matchu duride 1 ong·aigen, na·simang 1 ong·gen, ong·ode 7 ong·gen, ian 47, 47 ong·jaode 41 ong·gen ne. Jemangan na·simang ra·na sika, 45, 54 dake ra·bo. 45, 54. Iako ultai na·simang ra·na gita man·gen. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·gen. Jemangan isapko kal·na sika, kal·bo. Jemangan jumangko kal·na sikode, kal·e nibo mo. Anga na·simangna jumangko name pe·atgen. Ian do·bokba bri ong·aigen, aro matchuba bri ong·aigen, double 4 ong·gen. Aro na·simangna ia do·bokba bri, mandede bonga mo. Mandede bonga, na·simangna 9 ong·gen. Double 9-koba ra·e nina gita man·gen na·simang. Double 9 aro double 9-de ong·naba donga mo. Jemangan pair number kal·nakode na·simang double 9-koba kal·tai nina gita man·gen. House repeat-niko na·simangna anga tariate, jumang nikani gita on·atenga. Jemangan jumangko ra·na sikachim, ra·na gita man·aigen. Da·ode angni formulani gita jumang gitade melejanaba donga. Deba na·simang ra·e ninakode ra·e nibo, jemangan na·simang jumangko ra·na sikachim, ra·e nibo mo. Ian mande me·chikmade na·simangna 5 ong·gen. 5-ni value-de 0, na·simang 04, 40 dakeba ra·na gita man·gen. Aro mande me·asade na·simangna 6 re·gen, 64, 46. Aro me·asade 6 re·gen mo, 6-ni value-ara 1 dakeming, na·simang kal·na gita man·gen, 14, 41 dake kal·na gita man·aigen. Jemangan kal·na sikachim, na·simang jumangko kal·nakode kal·bo, isapko kal·na sikode, na·simang isapkoba kal·e nina gita man·aigen. De, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.